Iwasin, iwasin, iwasin. Dijaya. Iwasin, Tut. Tuh, apa dijaya? Dijaya maksud dia? Iwasin koné. Iwasin artiné pabalih, Tut, pabalih, pabalih. Oh, kadén cai iwasin lo rumah, eh? Wah, wah. Wut. Wah. Wah, jedo, wah, jedo, wah, jedo. Apa tuh? Wah, jedo. Wah, jedo. Masa Durando. Masa Durando. Wut. Wah. Wah, jedo. Masa Durando. Wajo Sumawa. Dur sing den kema cang. Aja Sumawa. To ba cang, to ba cang sing den kema. Sing den kema engké. Ke Sumbawa. Wah. Aja Sumawa, Mas Duran Sumawa. Nah, Mas Duran Sumbawa. Wah, cekulan, cekulan, cekulan. Dapang, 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 dapang. Wah. Aja kulan Mas Duran, kulan den Mas Duran kan. Nah. Ulang, Mbok. Nah. Wah, jedo. Uduran to. Aja Semawa. Kulan Semawa. Aja kulan. Duran kulan. Oh, bisa aja, Cik. Cik, jong oren. Bah! Sia! Nah. Meluai. Cetak. Jangan, Dani. Nah. Cang jani. Beneh. Nah. Berasa kayu, berasa, berasa. Nah, adeng-adeng, nah, sauyang-uyang. Wawan mantuka tian pamukya. Wangining tunjung paratiring banyu ke kastori nang gulan tatapi tabulu. Wih, kuniawaning pangkaja uyang, kan? Hut. Nah. Bang itu pemara beli teman, nggak ada orang kaya, ada anak gue, dai. Wih. Cakep, yang igal lah. Oh, oh, oh. Dalam, Mas Dewa. Hop. Aduh. Kunang-kunang mata ta. Wak mai. Kalau ada untung ni cang ajak beli. Neng awé neng untungnya apa, Tut? Nyak barak ngoban cabin gedé. Nyak barak ngoban. Oh. Neng awé neng apa? Kengkian ni mara pesu cara godél tepén tapes no cang, Beli. Godél tepén tapes kengkian. Matan beli gedé. Apa mesleya apa jak dengang beli tu? Ini sing ada luung kén anak né ngelah mata gedé. Daripada matan ci mekelodeng kéto. Matan cai. Nah, mata gedé luung. Saja. Men api gedé matan dia mungkin tepuk buanan pés. Pés apa ni? Pés satu saya kuda tepuk beli nolné. Lah lima lioné. Tuh, buat pikirné matan cai masih lah lima apa cang nolné. Ambil yang jalan. Ambil yang jalan. Malinder ping telu. Nah. Pidan bangka ping telu masih malinder. Iya, mula kéto kéngkén. Malinder ping telu, bén pidan mati ping telu malinder kéngkén. Iya, makejang ajak malinder, idup malinder ping telu, pidan mati masih ping telu malinder. Oh, kéto. Ngepung pempatan malinder. Malinder. Kewala pakidehé sing carané. Oh, melénan pakideh, kan? Melénan. Yén beno ngalih kesukaan niskala, pakidehé uling kangin ngajanang, ento madan utara yana. Oh, yén ngalih né madan kesukaan sekala, pakideh. Niskala. Niskala, pakideh. Uling kangin ngajanang. Yén ngalih kesukaan sekala, pakidehé uling kangin ngelodang madan murwa daksina. Oh, kéto. Leh, pajalan beli to. Leh, kéngkén. Men beli mudang kema, sing malinder mati beli to. Terpaksa méngkol. Wah, artiné maé ngalih mati to. Oh, oh, pang wong mati, eh. Pang idup libet. Wah, laku pasang leteng. Oh, kayang kepekideh. Nak mekejang kel ajak mati, nak sing idang, sing nengat mati, kan, kan. Sing idang nengat mati. Sing idang bena nengat-nengat, mungkin ja sakti, amun apa ja ririh, ngidang ujan ké, ngidang endang ké, yén buat tepené kal mati ajak bangka. Ning idang nengat tawang beli. Apa ning idang nengat? Adané perlu tengat. Ya adané perlu tengat. Yé. Yén suba luung beli ngelah adan, ngelah yasa kerti di guminé, mati beli jani, bén satus tiban nu ada nak nyatuang adané, kéto utama mati, ya. Yén suba laksana melah, oh, jagat, adané né bakal ngadan. Oh, mawut ning ada ros. Pati tan tumut pejah. Mati tan tumut pejah. Oh, mati nak ya suba montuan duwé nak suba mekejang keteka mati, adané perlu tengat tu. Oh, adané. Oh, perlu to tengat. Soekarno pidan mati kayang jani nu ada nak nyatuang adané to. Itu utama adané nu kenangkiané. Oh, gitu. Oh. Ni cut. Wah, gigis sendek. Nah. Ada cai kelawaning beli dini. Ngiring di karang buncit. Ngiring dané mekelé I Wayan Buya. Inan sugih. Inan sugih ké. Sing ada nyamén pada. Ada. Sangkal lebih kayangé raga dadi man, tetes-tetes sengé. Cara pancor mudadak batu. Ah, gitu. Orang dané mekelé meli mobil. Ah, cang idang meli emek. Ah, gitu. Emek. Montor kang wang dem mobil. Dané mekelé nyidang meli kapal. Ah, cang layang bébék lo cang. Yé. Yé, panganggo pang sing seimbang kan. Seimbang engkén? Oh, orang ci sing kuang apa? Hah. Sangkalén. Idang ngaé hotel. Idang ngaé hotel. Oh, cang kubu cenik kanggoang ta. Oh. Oh. Artiné kena masih tetes. Kena masih tetesné. Oh. Idang ngaé bungalo. Ngaé bungalo, Ci. Cang inap ké kanggoang cang kemo. Dong patuh demen ci yang jak dané bekal, eh. Sing. Sai ci nginep di bungalo. Badang kén beli sing lah celokotoan. Apa nang beli sing lah celokotoan? Men? Ci di ngelah, ci kurang masih sing nekang cecak. Ngudiang cecak alih. Lemah lengah né wé awak jelema lekadang cecak sing anéh tapi nyata tu. Wah, buduh beli. Ini jelema sing ngerti kéné raos. Beli sing ngerti. Sing pokokné jani beli sing kuang apa? Sing kuang apa? Ah, yak sing kuang tai. Sing kuang tai engkén maksud ci? Kita nak ngubuh kucit. Wah. Ni kéto-kéto tu orang lak kati mun liyo naik. Cék, kucit tu samén pada kucit ni. Borang utama pesan kucit dah. Wih, luék kita bungut ya, abah maman. Layah bedak asangé medem. Bén yang beguék, bén abah maman, ini keluih engkén manusia kucit dah. Tain ya bén bang binawan, ada nak ngisit ngalih kontainer. Abah, mau kau bangki, anggo pupuk sumaga. Beli demen ngamah sumaga, artiné beli demen ngamah tain kucit. Sugal-sugal kéto raos ya. Nah, yén mula saja kucit utama kéné nah. Nggih, nggih. Bin pidan pét pradé bangka, Ci. Ati, Cang. Surat aja, Ci, surat mau. Surat aja. Itu nah sing ibawa. Kéngkén pejah. Nawa geng sang surat mau. Kéngkén pejah. Ampun tiang dadi manusa, lekad bin pidan pang dadi kucit. Yé, tergantung kén karma kéngkén. Wih, karma kéngkén. Yé. Wisi karma, Bro. Padah surut ikang arta ring greha tan ana winawa yayan pejah. Ikang suwa wanu mami dada surut ring pemasaran nangis pada mulih. Ulah ala kayu manuntun mangiring. Oi, sot, sot. Sakit nas. Oh, ya, Bang, montor ke sakit nas, saling ya ulin ngresep, pengen. Ada artinya, tau? Yé. Men apa artiné? Api ngelah bener kesugihan, api ngelah bener mas pipih, cis kayang mati, nak sing bekal mati. Sing bakal bekal mati. Ah, mungkin jegég beli ngelah kurenan, mungkin tresnan beli mau pianak somah. Tak kalau beli mati, artiné kan di sémaé duén, di mulih kéné sambil anu ngeling. Pocol ngelah kurenan jegég. Hah? Pocol ngelah kurenan jegég. Sing. Nah, ya kéto kejuang ja kurenan ci. Dah, aluh-aluh kéto. Laksana jelé, laksana melah. Bakal nutug pejalan. Né, pamekas né jani. Nah, cai kelawan beli. Mapan né subuh. Kéto jek ya. Men kénkén sing barang encang kétang. Mesti kéné, bro. Cara kula bangsa banget kénkén. Masa kéné cang oyong beli sedang kéné lek matan beli, liman beli lengah, batis beli lengah. Cang kéné cang doséng mati gaya cang. Oh gitu. Bangsa imang. Nih. Cara kuluk mekilat lho kok yo. Dané mekelé. Dané mekelé patut. Men kénkén no. Wah, tunas. Kénkén ya mirip bakal bikam kami. Dané tunas sing dadi ngéné matan saé. Nang bukti. Sing dadi oyong iban cié. Men nyebeli dingin ya iban belié. Langsung can asli. Sedot can matan belié. Wih. Do campah. Awak sak kéto nantang nak beli. Nah. Do beli campah, awak mokoh kita malah cang berag. Cang kanang cang pada mokoh, ci orang berag. Berterima kasih beli kén cang, nak cang ngaranang beli mokoh. Pahit sendayan lemau ni. Sedang ya guys. Dané mekelé tunas. Ora tu mekelé. Dané mekelé. Mekelé. Mekelé beli. Mekelé. Oh. Bungut cainé. Taji. Dagang taji teka. Nyén orang ci dagang taji ya? Ci, Pak. Bro. Jelema ngawag-ngawag polon ci. Sanghyang Saraswati. Ngawag-ngawag sing ngomong tan wruh ring rupa tan wruh. Sing tawang ci nyén lakar pesu. Nyén kal pesu. Edéng abona. Pang tawang ja. Sing wah, né jelema dekat, ai ngajak dua né. Pang lah ciné madan étika, pang bisa ci matur, pang bisa matata atur. Nah, cang jani matur. Singgih kang sinuhun. Bes serem to. Bes, oh, bacanya matur bes serem. Biasa, ya. Nah, oh, inggih. Ratu Betara Déwata. Don atian-atian geguret, kan? Inggih, asapunika pawacanan Idané. Ih, jangan. Ganjil. Iya. Gelah, gelah sing ja dalén ané nyeksek-nyeksek bungut ci sebilang wai. Hah, né ning nyeksek-nyeksek bungut liang kaleng benyah bungut dia. Magenep pangrama kén temuné. Oh, dong né tukang seksek bunguté. Ini bloon lemen. Ora ibané. Dejil, dejil, dejil. Dejil. Ya. Atur, atur, banyak abang rapi gelah, lakar pesu gelah, lakar medal. Nak sugih bakal gelah. Atur banyak. Nak sugih bakal gelah. Wih, lén, lén, lén. Aduh, cara jelema kerauh beli tahan. Sampun, sampun, mekelé. Sampun atur titiang. Wah, tuh beli. Hindari kebakaran, eh, Lord. Tuh, ada kebakaran ditu. Tusing kebakaran. Apa tuh? Nak ngeroko. Oh. Rokok tuh? Ah, nak ngeroko sambil nudus legu. Tuh rokok zaman jani, eh. Oh. To madan rokok elektrik, elektrik. 1 juta. Apa misi listrik? Apa misi listrik jani? Boleh bungutné seselama. Durus. Durus, durus medal, palungguh cokor. Ah, medal, medal. Ya, ke banyak rapi. Rapi, banyak beli. Ampun, trek yang masih sami. Pang rapi, kono trek. Rapi, trek. Durus. Kuat deh. Hut. Berdua panitia dini. Kéngkén? Tawa banyak kelujan bersiap no pajak. Itu cepat peta, kéngkén. Durus medal, medal, mekele. Iya. Tanah. Sing percaya, cai. Uling di suara suba masihna. Let. Segelis mekele manggon dan kaset tangkis. Sampun pangacala yang Baskara Dipati. Dija winaliang cai saé sing ada. Asuk ahe, asuk ahe. Wijil berek-berek idek, cai. Eh, Wijil berek idek, cai. Sing kéto dingeh cang. Nggih. Eh, Wijil ganteng sajan, cai. Sing ada unduk kéto. Beh, kumis ida, eh. Wih, duh, beduh, cang. Né mara mekele irit adané. Irit éngkén? Kumisné amen jaum. Mapotong gajih ci telu bulan. Mapotong gajih ci telu bulan. Wah. Yeah. Sing mapotong gajih 3 bulan, gajih ke-13 cangkelman. Cucian deh lo. Yé. Né bos ia. Gajih ke-13. Nyén sing ngemak. Hah. Yo. Dia. Ari pawijilan sira kéngkén apa katon dento? Woi. Sapa medal dané mekele, men cara apa tepuk gua? Iké sing nganggo ngucié bon kah cing kediri. Amat jelék bon bungut to. Awak kami gambar rat center. Rat center. Wah. Ngurang art center kan mau pelutut tuh rat center. Rat center. Art center. Art center. Wah. Weh, rat center, art center. Rat center. Oh. Nah, ketemu. Art center, art itu artinya seni, center itu pusat. Dini berpusat. Sing, art itu pusat, center itu damar, pusat damar. Wah. Tunggu, lun. Apa, apa katon dento? Aduh, caranya. Oh. Yan maring swarga carané. Yan. Au. Di Sang Hyang Yama dané mekele. Sang Hyang Yama bagus. Bagus. Aéng, aéng. Udan bagus. Aéng, aéng. Aéng. Ges sing aéng, oh. Bang Pino mapotong gajih cié. Pino mapotong gajih. Nah, cié. Sing kéngkén nyep. 2 bulan ci sing maan gajih. Nyep boge suud mapayas né putih peteka. Apa to? Amplop. Wih, ora-ora to. Sira. Labda karya oleh satru. Sira, sira. Yel, ya, bangun, bangun. Sampun. Bangun, sampun. Weh, bangun lagi, Bo. Bo? Apa sih bangun? Bangun to. Ayo, ayo, ayo. Iya, iya. Cai bangun lagi, Ban, cai. Yén toto nang banyak urusnya to. Betul. Nah, iring bener mega apa dané masalah. Ah, masalah. Hei. Iya. Hop, hop. Dija ci ngigel? Dini. Weh. Oh, bener ngiring. Ya nak ngiring dija patutné? Dija patut nak ngiring? Dija? Dija? Di dori, di kori ang iboe, kori ang iboe. Kori. Oh. Tetah kori tiang das. Aku ngiring kori. Kori. Sing ada nak ngiring di puri. Yang sing tugasné nama kias ke pasih cang paling alu cang gitu. To sing ngiring adané. Udang. Nak munut to. To, apa? Yang ngiring ori laku. Nah, yang dot jadi buka kéné carané. Oké, carané. Bén mani, saumpama dané maboros ka tengah alas. Nyakitang dané weteng, sing di muka dané. Mancip alon dané ngoyong. Kéngkén? Kain cip ngiring, kain dané. Wah, ini. Eh, dua, dua. Wah, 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 sing carané. Wah, wah, yé. Wah. Yo, wah. Wah. Dia yang man bareng duduk ini. Nalelo, den, den, den. Pas. Yan kéné sebeng gelahé kena benci ngarko mirip. Wah, wah. Sing. Wah. Iya. Jadi sing nawang. Tuh kita sebangin urin. Jangan apa kena, hé. Né madan parekan sing ja parek, cai. Sing parekan ja ada. Parekan madan parek. Hah? Apa ya jam sungsut kena kelapa dut ni cai ya. Nawang malu. Oh, kita yang cokor déwa di sungsut, yang sungsut. Sampun nang mrika mataken, tiang taken. Oh ya, malu. Nah, oh ya, malu. Niki baosné I Punta dingah tiang apa mimpi baosné dingah? I Punta. Badeng to. Munyin. Wah, kita angkat tetapi. Munyin belen tiang dingah, tiang napi baos. Aduh. Aneh. Tak kenal dia. Dikit-dikit tiang nak kena. Ah, tiang sang takon. Nah! Aduh, lo sayang itu. Lo je. Ci sing nawang, ci. Dané gané nak ngaturang ketan ke pura. Kékén? Sangkalan kéto jan. Ya. Ci dot menék pangkat. Wah, suba pasti né kok. Masa terus yang dipeten? Dong duga terus makepu. Negak cai malu. Negak. Harus turut. Tiang sing dot naik. Turut naden, ci. Yang, negak. Yang sing perlu menurut san begitu. Negak, lak buka ci jani. Lak buka. Yang bener dot naik pangkat. Arep buka beli. Lep layahé. Ketuang ki ban ki adeng sing orén to. Iya, dia nggak mekol, orén. Dia bakat ki uluk-uluk ke dalam lengah. Ngelah parekan dua. Sing ja ada lén ané lakar tuturang manira buka jani. Cilak mai. Napi puniko, Aratu? Makelé. Suka wiria paidepan manira buka jani, Paman. Gak, Bo. Hah? Gak, Bo. Ya, pakai itu baru banyak agung mau bawa. Mawibawa. Benya peng diada nang susuk lebih. Maan ya, Pang? Da ci sangsaya. Onyang né ada dini banyak-banyak makejang kal maan hadiah. Maan hadiah? Maan hadiah? Bang meciri. Bang Meciri sugih. Meciri kelas sugih. Sing kuangan apa? Sing kuangan tai. Oké, bener munyin ca. Ida sing kuang tai. Ngubuh siap ida, ngubuh kucit ida. Sing ja kéto maksudné sing kuang tai, sing kuang apa-apa. Oh, sing kuang kikit. Sing kuangan apa? Apa tagih ci gelas sing emak? Gua apa tagih gelas sing emak? Bah, malah kita kan ber. Wah, ci sing kena pun ci bawos dané. Enggak tuh. Apa tagih ci gelas sing emak? Apa tagih ci bang gelas yang gedé? Kéto nak aduh, lengah sanget. Kéto nak ngomong kutang badan. Mara pang telung bulan ci sing magaji. Terus tuh kan sakit asa. Tahu ham banyak-banyak makejang. Inggih. Gelas sedeng demen né jani. Sedeng liang. Oh, ya ada Sedeng royal né. Menék, menék, temen menék. Nak serius niki? Sira kayun naik. Sugih. Sugih. Ya, saya kata, ya. Seken nak ke jemak hadiah, nih. Kéwala kéné. Kan? Yan bisa nyawab apa petakon gelah. Ya. Mak hadiah. Ya, mak hadiahé. Mai jemak. Maciri kelas sugih sing kuangan apa? Bener. Betul, betul, betul. Wah, artiné kal medana punia ke banyak-banyak. Dino ngelah pis liu. Dino ngelah kesugihan. Kesugihan. Yan sing banyak ke bang. Nah. Ada né sing mampu. Jana-jana né tuh bang. Wah, ujung-ujung jana. Jana-jana artiné né sing ada ngeruang. Tuh, bang. Oh, artiné. Fakir miskin. Parkir miskin. Tukang parkir. Kalau nguluk-nguluk. Nak hadiah dini milah angkat alik. Coba mata digok gitu, Bu. Ternyata dini hadiah. Oh, di belakang pajang mekejang hadiah tu. Ané sangkor pesu lik lodan, yang kelod ngajau. Ané putih kelod ngangin. Kisa né gitu. Sing tawang kisa apa isin tu? Né maros nak sugih seken-seken né. Nak seken-seken sugih, nyén ada nyak menék tiolas. Kalau nyak nyawab pertanyaan maan hadiah. Nah, jani takon-takon, nyén nyak menék angkat tangan. Nyak menék angkat tangané. Alus-alus. Jawabné alus-alus. Mai, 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 tutup, Nek. Ah, tu nak cenik tu. Wih. Ni baru gedé minta. Baru minta lu ni. Lagi ni, guys, lagi ni. Wah, lain. Mai, mai, mai. Nu ada. Dadong, dadong né sing ada. Dadong, dadong, bangun. Jak lu, malu jak lu. Mau jak lu, malu jak lu. Hei, kikus, kikus. Takon. Takon. Perkenalkan dulu. Tukat ni sing pocol mabalih, sing pocol. Sing pocol mabalih. Jani pertanyaané aluh. Yang, aku anak malu. Oh. Nah, siapa namanya? Toda. Ah, Toda. Siapa? Siapa namanya? Toda. Sira, terus sira? Toda Ayati Buta. Oh, ternyata adané Toda Ayati Buta. Kau nak layahné mau kitab lah, nih. Ampun, kelas kuda ampun? TK. Oh, kali TK. Méh, ada gedé kéné TK. TK besar, TK besar. Bedak. Hah? TK bedak. Ora tuh. TK bedak. TK bedak. Oh, artiné yén masuk TK bedak kan gaya? Oh, gitu. Ternyata ada TK. Niki sira? Ada TK bedak. Mara Dewi. Mara Dewi. Nah, dari Karangasem. Begitu. Ini Gus Nur hijau. Di dekat pantai. Boya dekat pantai, pantai ija? Dekat pantai. Yang si dekat pantai uling di Sanur apa uling di Kuta apa uling dija? Di Tanjung. Oh, uling di, oh, uling di Tanjung. Né pada nanjung-nanjung bungut ya. Mana Mencik, nih Mencik? Ini dari mana? Dari Badung. Namanya siapa? Desak Madé Dwi Chandrawati. Aduh, Ratu Betara Belaka. Nah, sekarang, tuh kan benar. Sekarang berikan pertanyaan. Nah, pertanyaan. Yang kena penjawab, kena penjawab. Maan hadiah. Uling dija malu? Uling ne TK bedak dah. TK bedak, TK besar. TK besar. Besar. Nah, TK besar. Di manakah PKB dilaksanakan? Di TK Karna Buya. Hah? Di mana? Di mana? Di TK Karna Buya. Oh, artinya dekat di pura. Nih gua maksudnya orang. Tapi saya kenal benar. Kenal benar nak. Nih ada nih center. Wah, saya nggak center. Apa ada nih? Karna Buya. Wah. Aduh. Ada, ada. Ah. Tuh, mara betul. Lah, penengkek lan belek. Dapat hadiah dari Dinas Pariwisata. Ah, ikut sareng. Oh, loh, baju, baju kowe wis gede, anggon gagah pang bangsa. Baju sing misi anu ne, sing misi perlu meli celana nah. Langsung ne saluk pemeli celana langsung. Eh, ne biar ne madan baju mekerah. Kerah nggih. Ne misi baong kan mekerah ne. Baju mekerah. Kan baju mekerah, pang sing demen mekerah. Nah, jani masan ujan. Maan apa dané, Pak? Payung. Payung. Eh, mana benar ya? Ben ani yang ngelah bapa demen ke tajen ne, anggo wadah siap. Nak cilik-cilik orang ciketo. Banyak ke rumah kene napa? Aku bajunya, aku payungnya, bapak tasnya. Ayo, ayo, ayo. Terima kasih, salam dulu. Salam sama Om. Iya, iya. Tinggi winggi. Ya, tepuk tangan, Om. Nah, ini jadi lima pertanyaan. Yang nomor dua. Nomor dua. Nomor dua. Kenapa kucing itu meju tainya? Wah. Dulu kan, ha? Wah. Wah. Kapankah PKB? Eh, tanggal berapakah PKB dibuka secara resmi oleh Presiden Republik Indonesia? Tanggal 13 Juli. Yeay. Konden teka. Tadi baru tanggal 29. Suud Juli apa? Ah, suud. Sebelum sekonden Juni apa? Eh, sekonden Juli apa? Juli. Kan oren. Oren, oren, nah. Orang Juni. 13 Juli. Ah, 13 Juni. Betul. Li, betul. Dapat hadiah. Ya. Baju. Apa boleh ngangal, Dik? Ngangal lah waktunya. Soalnya Pak ke gladi banyak. Ah, ne jani gek. Ini jadi gek nih. Ne keweh, Bang. Ne keweh, Bang, nih, nih. Kelas berapa nih? Kelas lu. Kelas telu. Namanya siapa? Desak. Desak. Bang, pertanyaan, Bang, Pak. Nah, lah. Ne okan dagang be guling ne. Desak. Ternyata mekele mapelutut yang bungut nih. Eh, ampun, loh. Itu mulutnya beliau. Duh, Desak. Apa nama gedung untuk pentas sendratari? Yang nika napi nadane nika gedunge? Panggung nika napi adane? Ane misi nak baktu. Tapi Ardha Candra. Ardha Candra. Mula uling cenik patut iraga. Ah, nak nini, nak nini. Harus orin. Ya, nak nini itu cara kertas putih, kengken isin keto dadine. Angkan jawabnya harus orin. Ini gede-gede lah pendorin. Oh, jadi beli baca pertanyaan malu nah. Cang, Bang. Beli baca pertanyaan. Nah. Kenapa meng itu yang meju tainne urugan, ha? Pang sing ada nak ngadek tainnya jak. Sing, pang sing beli ngamah tainnya. Ayo, ane gedean, ane gedean dek menit lungwung ti. Serius, serius ne. Gede-gede makin gede. Siapa mau lagi? SMP, SMP. Sini, sini, sini. Yuk, yuk. Bu, Bu, dados, Bu. Sini, sini. Ah, sini, sini. Maju, maju. Maju, maju. Sini, Nak, sama ibu nih, kan, sekalian nih. Lagi, lagi, pencak bak jani. Mara kuda liyu to. Mara kuda to. Tadi tak nini kok. Kuda nih. Oh, nyamai. Adi awak dasa. Adi awak dasa. Pelangkit. Weh, adi awak dasa lakut lu nu ben pitu, satak ne. Jakli pilih nyen bisa nyawab, ha. Bang. Oh, gitu. Nah. Nah. Nyen bisa nyawab, to, Bang. Oh. Sa, dua, telu, empat, lima, enam, pitu, kutus, sia. Nih, Ibu bisa ne. Dul, Dul. Takon apa? Apa adané? Karang awak. Apa artin karang awak? Mencintai tanah kelahiran. Sekan to? Iya. Bener? Bener. Dari mana? Dari poster sering lihat. Sing, saya itu kan nanya kamu dari mana? Dari pos. Nah. Hei. Hei, benar, benar nih, yang dari poster datang. Enggak, kayaknya potong. Nih. Betul. Belinya, beli awak-awak. Iya, aneh. Belinya dah dia. Gunawan. Iya. Takon. Ini ada, ada. Tiang Gunawan. Ya, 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 ya. Ah, nggih, betul. Nah. Mangkin sampun nyawab apa malu ne? Angkat tangan, nyen ya bisa angkat tangan. Takon apa yang bisa nyawab, mana, Bang? Oh, takon, men, Bu. Nyen. Apa nama stage yang paling pojok timur? Wah, yang sing nawang. Di pojok timur itu ada stage. Itu ada dah. Sing ada tongos ngencah tuh. Ya, ulangi. Ulang. Siapakah yang membuka Pesta Kesenian Bali secara resmi? Konen. Konen. Secara resmi. Angkat tangan. Oh. Nah, ini, Pak. Betul. Betul, betul. Betul. Sekan Jokowi nyan. Betul. Nah. Betul, betul, betul. Baju, Man, mafoto, Man. Man, pajang, Man. Pajang, Man. Ya, sih. Ranggo GP sebak-sebak apa sih, Man? Ya, bilang apa? Bilang apa? Nyén bang terima kasih? Nyén ngemang nih? Nyén ngemang nih? Ada tawang ada dia Cupak. Bapak, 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 itu ya tuh. Oh, ya. Ayo, yuk, yuk. Nah, suksma. Salaman malu di bukan. Ayo kembali ke habitatmu. Wéh, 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 wéh. Wéh, kisah aneh, kisah aneh, kisah aneh. Nih kisah sing apa? Nah, lanjut. Yang kedua, Bu. Takon yang kalau. Nah, Calonarang ini dipersembahkan oleh sanggar apa? Wah. Hah? Apa, apa? Gita Mardika. Gita Mardika, betul. Nah, kembali ke habitat. Pengal. Nu bin kuda tuh? Nu bin papat. Bin takona ing kali. Nu si sampat tuh bener tuh. Si sampat tuh. Si sampat tuh. Oh, takonang. Takonang. Dari manakah Sanggar Mahardika? Nih, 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 nih. Nih, Gianyar, Gianyar, Gianyar apa? Sing Gianyar nak linggah. Hah? Kotai. Sukawati, betul. Betul. Karena gigi nih. Kotai ya. Silakan kembali ke sana, ibunya Bang Yang Riki. Nah, jadi nyén kelemahan. Nah. Ini kayaknya yang aneh, hompimpa malu, hompimpa. Hompimpa malu, pimpa. Hompimpa alaium gambreng. Ini menang, ini menang. Cik, ulang, ulang. Hompimpa alaium gambreng. Nah, ini menang. Hah? Kamu gini tangan kamu, ya gini. Kalau, eh, berdua, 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 berdua. Ada debat. Kalau gini artinya nggak minta, kalau gini minta. Sekarang. Kau berdua, masing-masing biar kau. Oh, masing biar. Kéné, langsung bang aja. Silakan, Bro. Sing, bang pertanyaan. Oh, bang pertanyaan. Bang. Wih. Wih, bikul lo tuh. Terus bikul yang bisa kéné. Yang ngalah, yang ngalah. Hei. Bang pertanyaan, apa adana gedung nih? No. Gedung nih. Gedung yang di sini apa namanya? Salah. Salah. Tapi ada nih. Tuh. Salah. Tuh. Wah, ada, Bang. Ada. Wah, ada, Bang. Ada, Bang. Pun. Kan, Pak. Patuh potong ya, patuh. Besok. Dua. Hompimpa, kan, hompimpa, kan? Ada dua ni, hompimpa, hompimpa, ada dua ni, ada dua. Eh, ni, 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 ada dua. Ni, kita dua, kan? Sut kéné. Ces, ces, ces tu, tu. Mbak. Rahasia. Ah, ni menang. Ni joh lu. Ini takon. Pertanyaannya, wéh, kan cara nakon. Mungkin salah kau belah kau. Apakah nama pertunjukan yang disajikan sekarang? Yang disajikan orang memakai tapel, apa namanya? Ya. Bapak kan yang memakai tapel apa namanya? Bu warung. Udah, warung ni. Tuh. Topeng, betul. Bang, bang, bang. Jadi bang saya kan. Nah, nah. Tuh, nah, nah. Kau tu canggah ni, eh. Jadi pertanyaannya, tanggal berapa PKB ini ditutup? Nah, jadi pertanyaannya, tanggal berapakah Pesta Kesenian Bali ditutup secara resmi? Ni, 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 baju kuning. Nah, udah. Salah. Oh, saya nggak ada salah. Benar. Saya nggak ada. Salah. Tanggal ditutup. Tanggal ditutup tanggal berapa? 9 Juli. 9 Juli, betul. Aduh, senang, kasihan deh lo. Yang tidak dapat tidak boleh kecewa, karena nanti akan ada hadiah lagi. Habis Calonarang ini, Anda bisa mencari hadiah di warung terdekat, ya. Suksma sareng sami, nggih. Ya, Om. Suksma. Jutatnya mau ke jangkal mana dia? Yang mana dia? Jangan khawatir. Eh, binjep wus suud Calonarangé. Dané mekel nak ditu binjep kemo alih. Cecak uper. Nggih, yuk, silakan kembali ke tempat. Sareng sami. Kalian, kalian, nggih. Itu, nyén. Kalian kan boleh napi, nggih? Boleh menék, kan? Kalian senam burung, nggih. Kenyang pungkur malih wawanin. Mangké punapi kan makalé? Kéwala ada ni sempat tenggelam. Punapi? Ngedot tekén anak luh aukud dadi. Wah, kayang ka jani gelahé. Sira nika? Bocol dadi nak sugih. Sing ngalih. Kuang nak luh. Nyén sing anu, nyan bakat tu. Mun kawan-kawan sapasira? Sira? Ora, ora. Adi ora Cut Tari lah. Cut Tari dot no. Kusuma Sari. Kok kenal orang? Nak ada ditu di pasraman Gunung Kawi. Nah, wéh, nika. Pian carané ya. Nang Tegareng ki ngoré nang gelah kéngkén carané pangidang ja makat. Aluh carané. Cek kemo alih. Bapané lemesang, yén kemo nganggur, da pepojolan kemo. Rak bakta. Yén bias, yén batako. Langsung kena kandang kucit bapané. Dah pasti bapa nak gitu. Wéh, pang sing énggal kasih balik. Nah, oh, mang berkah mungkin. Jadi kemo. Terus. Terus gerak. Inggih, sampun kéten di jang saya. Sapangen. Ya. Terus. Ya. Yuk. Nggih. Terus anaké buka gelah lakar kemo ka Gunung Kawi lakar ngalih Kusuma Sari. Ngerereh ipun Kusuma Sari bakalan on pura nah. Sapo. Bodoh. Kacek. Coba manggil deh. Wah, wah. Kok kanca? Wah. Pasal ya. Udah. Wes, saget suba. Di pasraman Gunung Kawi. Dulu, dulu, dulu. Tuh, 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 tuh. Waduh. Asri. Asri. Iwaseng glito, weh, air terjun. Air terjun. Air terjun. Air mancur, dadi besik kok gitu, kok gitu. Apa, apa ini kok? Tuh, nak luh ngajak tahu tuh. Aduh, anak matunang gitu. Matunang besik. Iya. Lo Kusuma Sari tuh sih. Jen. Waduh. Jen Kusuma Sari. Wih. Mau. Aduh, Ratu. Nikus. Gila kan? Terus, terus. Pantesan. Ye. Piring sana mangkin. Piring sana mangkin karena Ada bunga sana, dija ya bunga niki. Mai, dini ada bunga. Halo. Ya. Duh. Belik niku Kusuma Sari sing nganggo bra. Sing nganggo bra, sing nganggo BH. Duh, wah, ditawang, Ci. Keco tepuk. Oh, jeneng cik main. Sira ya niki? Unen-unen taman ya niki. Hah, ternyata beli ora unen-unen taman. Hai. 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 Bapakmu senang magae ka carik ya? Ndak. Bapaknya aku? Iya. Ndak. Masa bapaknya kamu sing demen magae ka carik? Ndak, orang ndak kerja petani dia, bukan petani. Oh, bapakmu jualan bakso ya? Ndak juga. Duh, nyangseng tuh. Dia nyangseng sing yo nah. Lemesang. Lah lemesang. Nggih, nak luh tuh harus lemesang. Sawireh nak luh tuh sifatne kaku. Oh, nak luh tuh kaku. Dadi nak muani harus bisa ngelemesin. Di subane ia lemes, raga apa kaku? Apane kaku? Aduh, bungut li mula bungut. Sing bisa gelah. Sing bisa lemes. Sing bisa lemes. Hai, cewek. Hai. Oh. Gitu. Nggih, coba. Hai, cewek. Maksudnya, hai, cewek. Nah, kena segan, buduh-buduh, ha? Hai, cewek. Badang, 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 badang. Hai, cewek. Udah jadi tukang tambang. Duh, dong ning ngranang. Beneh lah bunga jepun ngranang-ngranang apa bunga jepun. Kalau yang nak mula ngadep bunga jepun. Oh, ji kuda kilo? Kilone? Oh, makin mudah. Mudah. Kira kedua sekar jepun. Udah sih. Betul tuh. Netuh tuh ke tiang. Netuh bungan tiap tuh ke tiang tuh. Sing keto cara ngelemesin nganggo. Nggih. Yo, oke. Yo. Hai, cewek. Hai. Kamu tahu gak buah apa yang paling manis di dunia? Nggak tahu tuh. Lu mau ngomong apa? Kalau kamu tahu nggak bedanya ikan sama aku? Bedanya ikan sama aku? Ya. Apa bedanya? Nggak tahu. Nggak tahu. Kalau ikan itu, kalau nggak ada air, nggak bisa hidup dia. Oke. Kalau aku, tanpa kamu, aku nggak bisa hidup. Ah. Jangan, jangan habis, Seng. Itu, jangan. Jangan habis, Seng, man. Bang contoh, San. Itu contoh. Kamu tahu nggak? Kak, kamu tahu nggak? Apa? Adek Kuwijil tadi nyebrang di jalan, eh. Tabrak, ditabrak dia. Tabrak truk. Luh, tingalin ja bulane. Sing ada bulan. Weh, cerita nih. Oh, kita satu orang nih. Nak nenek, nak kau, nak orang yang ulung-ulung nih. Tingalin ja bulane. Bih ratu, jegegne. Tuh, jegeg bulane, bulan. Kewala. Kewala. Nu asane jegegan Luh. Ah, kan bulane. Nyak tuh. Nyak. Nyak, guys. Sing ini sangat. Yen galuh da ketoang, oh. Iki. Temang, anu. Oh, temang. Temang. Nak galuh. Yen galuh temang, Bang. Yen mantri medemeng aja. Jegeg bangkit manis mula. Oh, kan nyak begini, nyak bebetik kan, bebetik kan, nyak bebetik. Mabunga, Jit, ya. Kenyem, kenyem, nengah. Kena ke belah. Kenyem nengah nyuden ati. Bah. Madya lempung magoleran, ada gelanyar susurupe. Duh, batisne cara umben suwek. Cai sing bisa. Wasita nimita nemu suka. Wasita nimitanta manemu lara, wasita nimitanta daging umahe. Bang, cara di wayang. Di wayang. Melingkit tak sing bisa. Yayi Mas. Wayang-wayang. Wayang-wayang? Hah? Di wayang apa, Cok? Ya. Yayi Mas. Yayi Mas. Enak tulusaken sih lawan kakantong. Enak tulusaken sih lawan kakantong. Gila wah. Buduh-buduh kan enak. Enak tulusaken sih lawan kakantong. Enak tulusaken sih lawan kakantong. Natar kangkung, Yayi.